Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Төглҗәхнә Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин арһлачнрт дөң күргх көдлмш цааранднь давулҗанавидн. Энүнә негнь баһ предприятьмудт хәрү уга өгчәх грант болҗана. Инновацд нөкд болдг көрңлә хамцу көдлмш давулх бооца тогтавидн. Өдгә цагт инновационн бизнесин элчнр эврә төсв делгрүлхин төлә 25 шаху сай арслң мөңг авч чадҗана гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Номин шинҗллт кеҗәх баһчудыг инновационн үүлдврт орулхин төлә стартап, баһ наста номтнриг, арһлачнриг дөңнлһнә халхс көдлҗәнә. Региона мини-бизнес утлң предприятьмудас орҗ ирҗәх эрлһслә көдлхмн. Цуг эн кеҗәх тоот шин кергән эклҗәх номтнрт болн инновационн предприятьмудт экономикин өөдән технологичн секторин делгрлтд эврә тәвцән орулх гиҗ Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин эврә дурар үүдсн отряд Украина һазрт нацификац уга кехин төлә күцәҗәх шишлң операцд орлцхар одв гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Отрядт дамшлтта цергчнр йовна. Эдн дунд ВДВ-н спецназин тоод кесг дән болҗах һазрт йовсн Элст балһсна хургин депутат Чимид Джангаев. Бидн мана һазрин улсар бахмҗ кеҗәнәвидн. Мана дәәчнр ямаран чигн дуту-дунд угаһар йовҗ, орн-нутгин тәвсн күслиг күцәх зөвтә гиҗ региона толһач темдглв. «Баһ наста профессионалмуд» нерәдлһтә 10-гч келн улсин чемпионатын ашт һарсн Хальмгин оютнриг Бату Хасиков йөрәв. Мана таңһчас чемпионатд эврә дурар үүдсн цуг Әрәсән оютнрин харсачнрин корпус орлцв. Эдн таңһчин «Баһ наста профессионалмуд» түүмрәс саглһн янзар таңһчин чемпионатд диилвр бәрсн команд болв. Эдн түрүн болҗ эн янзар орлцҗ сән белдврән үзүлв. Эдн ашт һарсн деерән эврә халхар топ 15 командсин тоод орв. Цуг орлцачнрта болн эднә һардач Хоңһр Атхоновла харһсндан байрлҗанав. Бүлән кевәр давсн харһлтд иргчин зурагин, шүүҗ авсн эрдмин тускар күүндвр болв. Көвүд эврә кичәлмүдин болн физическ белдврин тускар келҗ өгв. Эднд кергтә хувц авхд дөң болнав. Медүлҗ, шин күцл бәртн, чемпионат сән дамшлт авхд ик дөң болх. Шин диилвр бәртн гиҗ Хальмгин Толһач товчлҗ келв. Хальмгин школмудт мөрн сарин 25-ас авн сарң өдр болһн туг өргҗ государственн частр соңсхмн гиҗ таңһчин правительствин сайт зәңглҗәнә. Иим авъяс цуг орн-нутгар эн җилин һаха сарин 1-әс авн күцәгдхмн. Орн-нутгин зәрм субъектәр иим керг-үүлдврмүд сурһулин кемд күцәгдҗәнә. Дәкәд болхла мөчн сарин 7-ас авн таңһчин бичкдүдин лагерьмудт бас туг өргҗ государственн частр соңсхмн. Эн седвәриг Әрәсән президент Владимир Путин дөңнҗ, бичкдүдт төрскнч сурһмҗ өгхин чинр темдглв. 2021-гч җиләс авн мана таңһчд региона «Әрәсән Федерацин иргмүдин төрскнч сурһмҗ» келн улсин «Эрдм-сурһуль» төсвәр күцәгдҗәнә. 2022-гч җил Алдр диилврин 77 җилд, Элстиг немшин фашистнрас сулдхх 80 җил, Советин Союзин Герой Эрдни Деликовин 100 җилин өөнд болн 80 җил хооран Хальмг салу мөргә дивиз бүрдәгдсн өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давхмн. Таңһчин сурһулин учрежденьсәр секәтә кичәлмүд давхмн. Хальмг Таңһчин олна сурһулин учрежденьсин ул деер 85 школын музеймүд секгдв. 30 һар дәәнә туурмҗин музеймүд бас көдлҗәнә. 2022-гч җил Хальмг Таңһчд 37700 сурһульчнр школд ирхмн. Эднәс 3600-нь түрүн болҗ школур ирхмн. Эн өдр Приютна района Нартан дундын школд 1-гч класст нег сурһульч ирхмн. Хальмг Таңһчин әмтиг шунмһаһар сән таалыг тогтах объектмүдт дууһан өгтн гиҗ волонтермуд дурдҗана. Таңһч цуг орн-нутгла хамдан балһснд сән таал тогталһна төсвәр ясгдх объектмүд шүүҗ авчана. Кемр шунмһаһар орлцхла, тана дурта парк эс гиҗ сквер ясврт орх арһ икдҗәнә. Хулд кедг ик цутхлңгудт болн МФЦ-д шишлң электронн табло бәәнә. Дууһан өгхд волонтермүд нөкд болна. Төсвд эврә дурар орлцҗах әмтн зәңгәрн хувалцҗ, дууһан өгх улст нөкд болхдан белн. Эн сурврт 12 муниципалитетин негдлц орҗана. Дууһан хөн сарин 30 күртл өгч болҗана. 2019-гч җиләс авн сән таал тогталһна керг-үүлдврмүд «Келн улсин бәәрн болн балһсна эргндк» төсвин «Балһснд сән таал тогталһна» федеральн төсвәр күцәгдҗәнә. Эн цагин эргцд мана таңһчд 27 паркс, сквермүд, талвңгуд болн бичкдүдин площадкс Элстд, района цутхлңгудар болн хол бәәх селәдәр ясгдв. Эрүл-менд харлһна министрин цол цаг зуур дааҗах Булат Сараев Городовиковск болн Приютна района эмчин учрежденьст одв. Городовиковскд зура белдҗәх улсла хамдан иргчдән района больницин амбулаторн-поликлиническ корпус тосхҗах орм хәләв. Региона эрүл-менд харлһна түрүн девсңг шинрүллһнә зураһар эн объект 2022-гч җил эклҗ тосхгдхмн. Приютна района РМО-н ахлач Басң Манҗиковла болн Приютна района больницин ах эмчин цол цаг зуур дааҗах Максим Аджаевла эмчин учреждень тосхх һазр хәләцхәв. Өдгә цагт цуг кергтә документац белдх көдлмш давулгдҗана. Хальмг Таңһчд региона зәңглһнә цутхлң систем ясгдҗана. Түрүн болҗ сүл җилмүдин йовудт Хальмгт олниг зәңглдг систем шинрүлгдв. Эн кергт хазнас 25 сай шаху арслң мөңгн йилһгдв. Шин программн-аппаратн зәңглһнә комплексмүд Элстд болн Аршан поселкт углгдв. Иим комплексмүдәр ноха сарин чилгч күртл таңһчин районд бас теткгдхмн. Зәңглһнә систем олн әмтнә әәмшг уга бәәлһнә арһ болҗана. Хальмгт углгдсн цутхлң зәңглһнә автоматическ систем сән гиҗ тоолгдна. Көдлмшин түрүн девсңд Элстин болн өөрхн бәәх селәдәр сурһулин болн социальн объектмүдәр 17 техническ комплексмүд тәвгдв. Удл уга эн оборудовань Хальмг Таңһчин 13 райодар тәвгдх гиҗ таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев темдглв. Мөрн сарин 25-ла болн 26-ла цус авдг мобильн станц Ик Бурулд көдлхмн. Цусан өрүн 8 часас авн 13 час күртл өгч болҗана. 18 нас күрсн, 50 кил чиңнүртә, хәлддг гем уга күн цус өгч чадҗана. Цусан өгсн күн печень болн цәәһәр тоогдхмн. Хотд 623 арслң мөңгн авхмн. Дәкәд болхла цус өгсн күүнд 2 өдрәр көдлмшәсн сулдҗах цаас өгхмн. Бийдән паспорт болн СНИЛС авч ирх кергтә. Ода спортын туск зәңг. Тульск областин Алексин балһснд бочча спортар Әрәсән ик марһан төгсв. Хальмгин элч, Әрәсән спортын мастер Ачир Басхамджиев күрл медаль шүүҗ авв. Энүнәс сән үзмҗ Әрәсән хамцу командын гешүн, спортын мастер Александр Легостаев Пермь балһснас болн Виталий Васильев Санкт-Петербургас үзүлцхәв. Ут тоодан орн-нутгин 28 регионмудас 111 спортсменмүд орлцв. Ачир Басхамджиевиг марһанд Хальмгин бочча спортын хамцу командын ах тренер Елена Бурлакова белдсмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.